Ya, kau ngapo lagi, Bang, panggil-panggil kito ni? At, pokoknyo kagek kalu di dalem kau ditanyo-tanyo, jangan kau geret namo aku, ye. Aduh, Bang, aku dewek anu ni. Yo, bekorban lah, At. Kau tau dewek, At, aku, At. Anak aku ni tigo, sulung galo. Lain-lain berarti bini kamu? Yo, dari bini yang setiap kecamatan kan ado galo bini, At. Sudah lah, Bang, kamu percayo be dengan aku. Kututup nian mulut aku. Nian, At, eh? Pokoknyo sekali idak, tetep idak aku, Bang. Tolong nian, At, eh. Siap, Bang. Kagek, kalu kau lah masuk, aku besuk-besuk lah kau, bawa nasi telok gek, eh. Wah, kasihan, Bang. Minta maaf lah, Bang. Jangan ngeret Amir, jangan ngeret Amir, jangan ngeret Amir. Wah. Nah, ini dio, Pak, uwongnyo, Pak. Duduk. Iyo, Pak. Siapa nyuruh kau duduk sana? Bawah. Eh, iyo, Pak. Bukan aku nian, Pak, sumpah, Pak. Amir galo otak ini, Pak. Aku cuma melok bae, Pak. Aku diajak lagi bangun tiduk, nah, langsung diajak ke sana. Sumpah, Pak, bukan aku, Amir ini, Pak. Jadi kamu tu ngapo? Jadi mak ini, Pak. Tapi, Pak, semutan kaki aku, Pak. Ngepot. Oh iyo, makasih, Pak. Jadi cak ini, Pak. Kami tu kemarin nak on, Pak. Tapi buntu. Nah, Amir ni pengen beli roda. Hargo lagi naek, Pak. Dio tu, men aku dak pulok hobi neken, Pak. Dio tu lah ngejokke Bang Amir tu lah, Pak. Jadi kami ni masuk rumah Susi, Pak. Kami nak maling perabotan. Aduh, perabotan dari kepala sofa, Pak. Oh, bagus nian. Ado spring bed, ado sofanyo. Beuh, pokoknyo tegiur nian kito men masuk rumah itu. Ceto nak ngembek tu lah. Cuma tu lah, Pak. Tiba-tiba Susi keluar. Nah, yang kami heran, dio bukan beteriak maling, Pak. Dio beteriak, "Ganteng! Ganteng!" Yo, kami dak belari. Begaya kami, teriaknyo ganteng, Pak. Nah, kami. Duo kasus dio ni. Cak banget. Aman, Bang, tenang be. Namo kamu dak pernah aku sebut sekalipun, eh. Sudah, Bang. Giliran kamu masuk, Bang. Aku nak balik, Bang. Makasih, Nenek. Iya, Bang. Dek Susi, apa kabar? Pak. Hai. Jadi cak mano, Pak? Puat tadi, Pak? Puat lah bekicau, cak murai batu, nyebutke nama kau. Singkat, padat, dan jelas. Puat, Pak. Tebuang, duo kasus. Duo kasus? Apo bae, Pak? Roda naik. Jadi, TSK-nya siapa, Pak? Aman. Puat jadi saksi. Kau tu lah yang tebuang. Belakang masih muat sikok lagi. Wow. Ado lapak kosong. Baru wong tujuh. Puat babi. Iya, Pak. Aduh, dak jual martabak lagi, Pak.